तो दर्शका, मूँ मोटर में बई ने अबार नीमच जई रो हूँ, सामान लाणो मारे। तो बार देखा कसी मोटर जावे, देखा। मूँ पतो करी ने, ने बई ने जाऊँ, ने सामान लाऊँ, मारे लाणो है। गाम में ती लिया तो मूँ, पर ये कई है गाम में वद्दू पहले, ने कम सामान मले। कोई एक सामान मले तो एक मल्यो ही कोनी। तो अणी बले नीमच चाला, हिसाब सामान लाऊंगा, ने थोड़ो हिसाब ती जोड़ेगा पाया, जो इकट्ठो लावा, तो चाला आपी देखा। हे बस वारा, अरे, है के नी है कोई होड़े बगले? हैं, नगे नी रो मारो बटू कुछ, है के मोटर वारो, क्या गया बारे? है मोटर वाला, आओ तो जरी, कदी हुई, नगे नी रो हुई। अरे हाँ, बोलो बा, कई व्यो? हाँ, कां कई रिया? ए, अरे तू तो सीताराम को नानो ही नी है? सीताराम को? अच्छा, बात यो कही। हाँ, कई व्यो? मूँ सीताराम को नानो ही हूँ, कई व्यो, बोलो। अरे, मूँ यूँ कई रो कि मारे जाणो नीमच, जो सामान लाणो मारे, यो कसी मोटर जई री, बताड़ तू मने। अरे, या आपड़ी बस जई री नी, अबार 10 मिनट बाद चालेगा आपड़ी। हाँ, अनमें बई जाओ, या 20 वारी आपड़ी जे, या जई री अबार। का रे, सीताराम ने नवी बस ले ली, ने मारती नी क्यो है कि बस ले ली? मो कहणो पड़ेगा कि बस ले ली ने चलावा लागो ने रोड पे ने, मारती क्यो कोनी? हैं, मिठाई खवाड़वा आटे क्यो कोनी मने? अरे बा, माके घरे बस नी ले ली ने, मूँ अणी बस पे कंडक्टरी करी रो हूँ, जो अणी बले कई रो मूँ के ये आपड़ी बस, न्यू कई रो, माके कोई बस थोड़ी ले ली गई। अतरा पाया थोड़ी के माँ पे के बस ले ला मैं। अच्छा, तू यूँ के नी, के अणी बस पे काम करी रो, मूँ जाणू देखा नवी कदी लाई दी यार। कोनी, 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 अबे बस चालवा में, ती मोटर में बई जाओ, ने थाके जो भी सामान लाणो वे ले आओ, जो भी XYZ। वाँ पे मला दर्शका दुकान पे, वाँ नीमच सामान लाणो, जो मूँ बई रो बस में। हाँ, चाला अबे।